Tơl lŏ hĭn kơ ôč ƀui bi mdĭl jăk Aê Diê. Lŭm kôh kơ anak čô čiăng Dega drei. Dôk arăng hĭn mâo tlâo anôk dôk. Hlăm ti čar Dap Ngư, Thái Lan, hlăm čar Amêrik. Snăn hĭn klei drei čiăng hriăm anei. Ñu pia ƀuăn, msĕ si hlei pô hngah klei ƀuăn. Snăn si thu mô, anak čô čiăng Dega drei, tông ti tông mă bruă, bi lah hngah klei ƀuăn. Dơ̆ng mơ̆ng hlăm kđeh, leh truh kơ mngăt, dơ̆ng mơ̆ng mngăt leh truh kơ kđeh. Snăn. Snăn ênuk đưm đă hlâo dih, drei ƀuh hlăm klei Aê Diê blŭ, hlăm hdruôm hră Y-Yôsuê, kdrêč 1, hlăm 18 si ñu blŭ. Hlei pô hngah kơ klei ih mtă leh anăn kơ klei ih blŭ, Aê Diê srăng bi mdjiê pô anăn. Klei Aê Diê blŭ leh, hlăm hdruôm hră Y-Yôsuê. Leh anăn, hlăm bruă ƀĭng kna. Ñu lač bruă ƀĭng kna, kdrêč 5, dơ̆ng mơ̆ng, dơ̆ng 4, dơ̆ng 6, dơ̆ng mơ̆ng 6, dơ̆ng mơ̆ng 1, leh truh kơ hlăm 11 anăn, drei srăng ƀuh klei blŭ. Si srăng mâo klei truh sa čô pô ƀuăn hŏng Aê Diê, Y-Anania leh Sapira. Snăn. Snăn sa čô ênuk anăn mâo dôk Y-Pêtrôs lač kơ Y-Sapira leh anăn Y-Anania. Tơl lŏ leh ung ñu. Hlăm ñu ƀuăn, klei ñu sĭ lăn, ñu ƀuăn yơr, klei Aê Diê brei ñu mdăp. Klei anăn jing blŭ klei luar, klei ƀuăn, klei mâo mă, mâo ngă tui si klei Aê Diê čiăng ôh. Tui si klei Aê Diê blŭ ôh. Snăn. Snăn leh anăn, aguah anăn, ñu hmư̆ klei Y-Pêtrôs blŭ anăn, ñu lŏ lĕ buh, ñu lŏ djiê. Snăn arăng mŭt hing leh, msĕ si Sapira mô̆ ñu anăn. Anăn ñu nao. Ƀiădah arăng khăp, arăng nao dơr ung ñu, arăng wĭt. Snăn, wĭt. Snăn mô̆ ñu ka tuôm hmư̆ ôh, snăn, atŭt Y-Pêtrôs lač ñu mâo Yang Mngăt Jăk, Yang Mngăt Jăk, Yang Mngăt Jăk. Djŏ mơh dôk kơ ung, ung ih, ênoh dŭm anei, ih mâo. Ƀiădah leh, đa ñu mtăp ih. Ñu lač, ơ. Snăn, ơ, dŭm anăn yơh. Anăn jing sa dah, anăn sa ung hŏng mô̆. Ñu bi tŭ ư leh, ñu sa ai leh. Klei anăn. Snăn Y-Pêtrôs lač si ngă ih bi bŏ tian ti ih hŏng Satan. Sa čô mô̆ ung sa ai. Snăn leh anăn Y-Sapira lăng lĕ buh ti jơ̆ng Pêtrôs, aguah dơr ung, tlam dơr mô̆. Snăn. Ơ jih jang phung ayŏng adei găp djuê ênuk pul, anak jih jang Dega drei. Klei blŭ sĭt nik, drei amâo mâo mông đei ôh. Ti anôk rai mông, kơ sang ƀuh dơ̆ng. Lăn mrâo, ti mrâo anei, ih kăp đŭng hmư̆, blŭ anăn drei drông yơh, hlăm êlan kliăng, ñu mâo klei Aê Diê blŭ trăn. Snăn, ñu mâo. Hlăm kđeh, hlăm mngăt, ñu nao mbĭt. Tơdah amâo mâo hlăm kđeh, mngăt drei amâo dưi ôh. Tơdah amâo mâo hlăm mngăt, leh kđeh kăn dưi mơh. Anăn jing dua anăn song song. Ñu pia nao dua. Snăn drei lač, lu mnuih lač sa klei mâo mrang jăk, klei kđi jăk. Yuăn pia Tin Lành là chính trị. Tin Lành là gì? Tin Lành là chính trị. Anăn. Ƀiădah arăng mâo čih. Snăn Khua Yang ñu iêu mthưr leh, ti anei Khua Yang Yêsu ñu iêu mthưr leh, hlăm Y-Luk kdrêč 4, hlăm 18, hlăm 19. Snăn. Anăn hĭn jih jang phung drei anak čô čiăng Dega drei. Đuĕ klei arăng, arăng ngă jhat, arăng plah sua mă lăn ia drei. Ia juh drei, pưk hma drei, pưk sang drei, đa hma drei. Čăt lăp. Đa lĕ đuĕ klei đăo soh sel, klei đăo măng, đa lĕ đuĕ. Čiăng khăp khăp atlaih. Ƀiădah klei anei, drei amâo mâo êmut kơ mnuih ôh. Drei amâo mâo, lač dah, drei amâo mâo khăp kơ mnuih ôh, amâo khăp kơ djuê ana, drei khăp kơ djuê ana. Ñu mnuih. Drei mă hlăm kơ Khua Yang khăp jih jang mnuih ti lăn ala anei. Snăn. Ƀiădah ñu mâo thêm, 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 thêm. Leh, si si Yuăn, ñu tŭ čuă drei. Ăt drei. Đei, leh ngă kơ yang Yuăn, leh ngă kơ Yuăn. Ƀiădah Yuăn ñu mâo tui yơh čăn ñu, leh ñu mă đei drei. Ih đei sĭt hmô, sĭt hmô, đei knuă, ƀu Yuăn trŭt, leh jih jang anăn. Bruă anei, leh drei mă klei jurut drei khăp. Drei čiăng mâo klei tăm ƀơr kơ djuê ana drei. Ƀiădah Đêga drei ñu mâo thâo săng klei anei. Anăn drei mâo bi mŭt kơ Yuăn ôh. Drei čiăng, drei mâo klei mkra, klei mnơr. Snăn sa čô Yuăn, lač leh jih jang Yuăn, lač leh Yuăn tin, Yuăn ti cộng sản. Snăn drei mâo thâo, si ngă Yuăn anăn. Ih đei si ngă đei ñu mâo ti thâo. Ƀiădah bi knŏng ti pioh mông wah lač ai ni ti thâo. Ƀiădah ih đei drei, ih đei Đêga drei. Kơ leh jih jang Đêga drei. Đei Jrai, Mnar, Mnông, Kơhong. Drei hĭn ti dôk tlâo anôk. Tal sa, hlăm čar la čăp ngơ drei, atŭk pur ao kra puh, arăng ngă čhap, ñu mâo thâo, đa ñu thâo, ñu mâo dŭm pưk. Đa gơ̆ thâo gơ̆ ti săn săm lai. Đa đuĕ hlăm čar pur, đa đuĕ hlăm ñu. Čar pur anei dơ̆ng ƀuh dơ̆ng, ƀiădah siam, čar siam anei. Đa nao hlăm čar Amêrik. Anăn thŭn 2001 anăn. 2001, 2002, 2004, 2008. Tuôm hŏng ƀuh čar, si drei lač, arăng lač. Hlei ih, mjing phung arăng ngă čhap. Yua klei đăo. Snăn. Ƀiădah truh leh tơ čar. Čar siam anei, ƀiădah čar Amêrik. Khăp kơ truh leh ñu čăk ăt yơh. Tlâo hŏk yơh. Kơ arăng ƀuh leh mơi mâo kđi čar ôh mơi. Mơi kơ arăng klei đăo. Snăn lu phung hngah. Snăn hĭn, hlei pô hngah. Kơ anak čư̆ čhiăng drei, Đêga drei, djuê ana ñu, klei blŭ leh. Ƀiădah si ngă ih ƀuăn, hlăm kla, hlăm pŭ čar. Gĭt bruă ih, ih ngă. Yua Yuăn ngă čhap. Yuăn plah sua mă, yua klei đăo, snăn drei hưn hŏng arăng, hưn phung ƀuh čar. Ƀiădah anei hĭn, leh ƀuh tŏng ôh, leh ngă, leh čih. Lu phung ayŏng adei, mah jiăng leh, msĕ si kâo đuĕ mơ̆ng čar tăp gơ̆, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001 tăp anăn. Kâo mâo mâo tŏng hngah sang ta kơ djuê ana drei, Đêga drei, kơ Aê Diê. Tơ ƀăm drei kơ tŭk anei. Snăn lu arăng lač ih ngă chính trị, ih ngă klei kđi čar. Snăn ñu mâo thâo kđi čar. Yuăn pia chính trị là gì? Leh ñu mâo thâo ƀuh. Ya ngă drei kăng đuĕ mă, drei đuĕ mơ̆ng anei. Drei nao pơ čar Mi, ƀiădah drei nao đuĕ pơ Thái Lan. Anăn dôk drei ngă. Tơdah drei kơ mâo mâo djŏ ôh kđi čar, mâo djŏ ôh mâo kđi ôh, drei wĭt, drei wĭt anăn. Snăn. Ơ jih jang ayŏng adei, brei drei mĭn tơ anăn. Anăn yơh msĕ si Sapira, leh anăn Ilonia. Ñu ƀuăn leh tơ Aê Diê, ƀiădah ñu hngah. Ñu djiê. Ƀiădah phung drei Đêga drei ƀơ̆ng, khăp ñu truh pơ čar Mi, rup dih. Aê Diê srăng tăm pah, Aê Diê srăng bi kmhal. Phung ñu hngah leh, ñu ƀuăn leh tơ anăp phung quốc tế. Ñu pia UNHCR. Phung Human Rights Watch. Arăng mâo danh sách djiê leh. Tơdah ih hngah, Aê Diê srăng bi kmhal djuê ih. Anak ih čô ih. Ih thâo mơh. Klei sat, klei ƀai, čar wĭt. Soh hŏng yang ngă jăk, ti Jrai pia soh hŏng yang ngă hiam. Snăn. Hlăm hdruôm hră Markôs, ăt ñu blŭ, kdrêč 3, êlan 28 truh 29, soh hŏng yang ngă hiam. Ih ƀuăn tơ anăp mnuih. Leh kâo mâo ƀuăn tơ anăp mnuih, brei ƀuăn tơ anăp mnuih, tơ anăp Aê Diê leh. Snăn. Jih jang drei hră hĭn gưl anei, mâo mâo pô tŏng ƀuh Khua Yang Yêsu, mâo mâo pô tŏng ƀuh anôk Aê Diê ôh. Ƀiădah drei thâo kơ Aê Diê pô hrih jing tŭ mlan jang drei, leh hrih mnuih mơ̆ng drei. Hrih jih jang drei, tui hluê. Phung arăng pia tui hluê, phung klin. Hră hĭn phung klin ñu lu snăk. Phung čhă, phung ƀai. Drei đei leh đei. Ga leh ga yơh, Jrai, Jrai, đei, đei. Yuăn leh Yuăn yơh. Drei mâo ăl kơ ñu, drei mâo mâo hil kơ ñu. Ƀiădah drei čiăng mă bruă čiăng Đêga drei. Năng kơ arăng thâo. Msĕ si čĭm kƀôl hŏng ktrâo, ñu mdê, ñu dôk mbĭt mơh, ñu mâo dôk mbĭt mơh. Msĕ si tlăng hŏng čĭm kƀôl, leh hŏng ktrâo, hŏng mnŭ ih dưi dôk, ih dưi dôk. Msĕ si mông hŏng sa čô hlô, ih dưi dôk, ih dưi dôk, ñu mông yơh. Snăn mơh hĭn Đêga drei, anak čư̆ čhiăng Đêga drei, arăng ngă jhat. Kyua lăn ala drei, kyua lăn ala drei, kyua drei amâo mâo krŭ mâo sang ñu ƀuăn jih leh brah tui leh ƀuh. Dua blư̆ ară anei. Truh anei jih ară anei dah tlâo blư̆. Snăn. Anăn yơh, brei drei mâo klei mĭn, hlăm pô tlô Aê Diê klei mĭn drei. Drei lăn ala drei leh đuĕ truh leh, leh kơ drei amâo mâo klei kđi čar ôh. Tôn giáo là gì? Tôn giáo là chính trị. Aê Diê hŏng yang jhat, ƀiădah yang jhat dôk hlăm mnuih ñu gai. Phung pha nuk phung dô dih, drei phung miêt drei wa drei ngă krŭ hlăm mdlê tlô. Kơ săn čăm lei, yê. Kyua čiăng mâo čiăng klei ngê. Ƀiădah anei hĭn drei, đuĕ leh, trei leh tian drei. Drei amâo lŏ ƀuh dơ̆ng ôh klei êpa tơ anăn. Leh drei pia, drei hngah yơh. Snăn msĕ si klei lông dlăng kơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng Đêga drei phung đăo. Drei phưi lui, mtrŭn drei amâo lŏ ksŭng tnap ôh. Dah Khua Yang djiê, djiê Khua Yang, dah hdĭp, hdĭp Khua Yang. Aê Diê lač, hlei pô hngah kơ găp djuê ñu, kâo srăng hngah kơ ñu. Hlei pô đru găp djuê ñu, kâo srăng đru ñu. Anăn yơh, ơ jih jang phung găp djuê ñu, pô anak čư̆ čhiăng Đêga, Jrai, Êđê, Mnông, Mnar. Ară hĭn drei dôk ačah čhiăm, leh anăn ačar Amêrika. Lu mnuih lač chính trị, msĕ si arăng lač tơ kâo. Phung dôk ngă klei chính trị. Ơ, kâo ngă klei chính trị, kâo ƀuh chính trị. Kâo amâo djŏ ngă klei kđi, kâo tui si Khua Yang lač klei kđi. Ih thâo mơh Khua Yang ñu, Yuăn pia là bản tuyên ngôn độc lập. Hă? Tức ñu jing mtao. Si ngă? Ñu srăng iêu mthưr, Khua Yang Yêsu Krist, Y-Luk, kdrêč pă, êlan dua, êlan 18, 19, snăn. Snăn, drei soh hŏng Yang Mngăt Jăk. Mathiơ, kdrêč 12, êlan 32. Y-Luk, kdrêč 11, êlan 23. Drei soh hŏng klei drei ƀuăn. Snăn ară hĭn, jih jang drei dôk ƀă čar, ƀă čar, dôk čar găp ngư. Đa lĕ ngă ñu mpei, ngă klei mkhưt, arăng bi mdjiê ta. Drei mĭn leh arăng khăp drei, arăng pap drei. Công an, công an ñu amâo khăp drei. Ñu amâo khăp ta. Ñu bi mdjiê jih. Ară anei hĭn msĕ mơh, tơdah drei hngah wĕ, êlan klei Đêga, klei Aê Diê sĭt nik. Ih srăng djiê sĭt nik, msĕ si, ih dah neh leh sa bi rai, asăn mơh. Anei hĭn, arăng mă ƀơ̆ng mnơ̆ng. Tơdah lŏ ih ƀơ̆ng, brei ih ksiêm ih blŭ. Mâo klei dưi leh, mâo klei năng ka. Tơdah ih amâo mâo klei năng, ih phưi, ih mdei. Tơdah msĕ, ih phưi, ih phưi, ih phưi. Tơdah drei amâo mâo năng, klei mă bruă, drei lui, brei ayŏng drei mă bruă. Snăn. Anăn yơh, ară hĭn đa djiê leh. Đa djiê ruă, đa djiê bnei, đa djiê dih, êrah drei, drei Yuăn pia pô ih kơ ih drei čŏng ngă, lač mkhưt drei pô. Ih yua drei bi mơang. Ară anei hĭn, lu leh nŏ, msĕ si ngă klei bi mthua. Ƀăng hlăm čar găp ngư, anak Đêga, hlăm čar găp, medicine Việt Nam. Mâo ƀuh khua pô mtô, ƀiădah hruê anei ñu jing khua pô mtô. Arăng mtô ngă čhat, arăng mtô mkrư̆, arăng mtô mđao. Anei. Ƀiădah nao khă bi djŏ, đăm drei mgao. Klei mkrư̆ mgao. Snăn hĭn, anak Đêga drei, anak čư̆ čhiăng drei, brei drei mâo klei mĭn. Klei čuôt, klei klih, snăn klei kkuh kơ Yang. Klei mdăt dar, klei mdăt, klei luar, ƀuăn luar, ƀuăn tơ anăp Liên Hợp Quốc, ƀuăn tơ anăp čar UN, mâo ti čar Pôri. Leh, truh kơ čar Mi dih, trei tian leh. Bŏ tian leh, jăk leh. Leh anăn hngah yơh kơ klei đăo. Hngah yơh kơ klei Đêga drei. Dôk anăn ih hngah kơ Aê Diê, leh hngah kơ Aê Diê leh. Aê Diê srăng klư̆ ih. Diih srăng djiê, msĕ si Sapphira leh anăn Anania. Klei Aê Diê blŭ, hlăm tum prăk Yôsuê kdrêč sa, êlan 18. Hlei pô hngah kơ klei kăm mtă, kơ klei Aê blŭ, Aê Diê srăng bi mdjiê pô anăn. Ñu ngă mdjiê ñu pô, bi rai ñu pô. Klei blŭ lač phung măk anei mdjiê pô ƀai, ăt bi mŭt kơ klei kpă sĭt suôr. Srăng tăp nao klei rai tuč. Snăn kâo ăt bi ñu čăk Aê Diê, lač čăk Aê Diê čiăng kơ găp djuê ñu pôl rai, kâo mâo klei blŭ hlăm thŭn anei, sĭt nik, ti ih mơ̆, ñu mâo klei khăng biă, čiăng kơ drei, sĕ si klei blŭ ƀuah mkra pia hriăm hŏng klei kpă mơh ênô. Kâo čiăng kơ jih jang ăt jih jang drei, klei kpă, klei nah ênô, čiăng Aê Diê mâo klei pap drei. Ih lăn kâo, msĕ, snăn kâo jih dăp anăn, amen.